Ole dadinggu, takala da ate ba tapatabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wejewa. Toma nda tarenge po ne li'ina Morinda Yesu Kristu, mai nda kata sumbayang, kata dengi patulu pagata awali nyau matua. Mai nda kata sumbayang. Ala Mori ma, apa dadi ge tana mono langita, lapu tangara duka kateri ina. A enga na manawara ma, sambe atapia, tilu tole kama, duki dia na ne beina ne'e. Mapamalangi gua nawara mu eka gai, tilu donga mo. Mono mapamalangi rapa kaloga awaina, ne beina Mori, kamarenge na li'i na mono ngaran, kana panunga kama, lolo manggalara mo liman. Ne li'i mu parenge ma ikia, tulu koma, waini nyau matua, kaina kama, di matua di mabola we, pakako ko itu tole kama. Renge ki mata baya mo, o masalah boka ko ai. Ngarana nama Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, li'ina Miori parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, ne judulna lumbuina we, Gillakage Aro, Menne Atewi Myori. Tadeke wa'i wali surata Kira Ndadi Bo'u, surata aro barada ata Ibrani, kawuku 11, mata 17, dukini mata 22. Na pakananu nda, ne beina ne'e tadeke wa'i wali mata 17. Lumbuina li'ina Miorinda. Oro pawesi ate wai, tengara nunga dai, Abraham na pamara kai Ishak. Nya alenga na padei babawe papakira na Yala, na lewara atena, bana pamara kai ana nya waina. Ole dadinggu, lango ka ata apawili ku oma dana du dadina, ina amana ata nda manguna ndi, ba ana ata wi sepena, na ia bua mane ndenga, ngarana Suparno ina. Na kabu atenge bana sakola mandeta. Oro taruni na bana pawili, banda na pawili ka uka, na toma taka we bana kole nge ne pambei atena. Mono bana kole na bantuan beasiswa. Lenga na papanue sakola na, Suparno na wali wanona. Padou dadi waina, padou mato waina. Na ya tuda, pei patana pawili oma dana, ate takana mono ainana. Mono peida ngara duka papawili, ba pawili lugu bainangi. Mono kana luan di'i oma pakole. Wainge amaunga, ba yana tuda. Mono padua dengana ata ole wanona. Ba peina pata papawili dawa dana, tuda paetana, iti bane iwi dawa dana sakola, nangindi we wanona, mono narawi kainge ainana. Ole dadinggu, Abraham, Ishak, mono Yakub, ida dona waika da Israel. Duka na parenge nda ngara da surata bia dana. Ida papatuda wai ata apadeku, apa wai. Duki we ne beina ne'e ito tarenge kai poda ngara da. Ida ata atouda amene atenge. Mono awaige ne papakira na Yala mbarada. Mono mbarada anada umbu aibada. Ole dadinggu, na atulisa we ne surat Ibrani, na paeta nge ne kalukoko nda sa atena amuolo amarai. Nda na tito ke ne mbarada atapia itipona, taka mbara kai nda ito ne beina ne'e. Mono nda na tito kaike mbaranda ito ne ata ne beina ne'e, lakanya kaiko mbarada atapia uki muriwali muriwali neme. Oro ainana, tilu pakako nda tole kanda ne beina ne'e, lango kaidoko po Abraham, Ishak, Yakub, mono Yusuf, nda ki ateki, nda mandau teki ba pakako we tole kada. Rawi nge, deku nge pembeina ama rawi. Mono wali kalaki ate takage, ba mene ate wi, ba nya katura pa ande, kalunga pa mawo. Da kaki'i ate kana, ba pamara kange andua aro saga na Iyala. Mene nge patulu patulu na Iyala, mono pawesi awali mbarana. Ni ito takole nge mono tatora nge lodo aro andua. Ole dadinggu, mainda kata turuni ba tapawili nge andua. Amin. Mainda kata sambayang. Alla Mori ma, mapamalangi kowe li'imu mono ngaram neti na parenge ma, mowuke ba ma pangeda ma, ba panunga ma. Gaina kamakole nge ne lodo aro andua, mono pamawaini Yesu Keristu Alla, ba nya tulung kama ba makole nge. Gaina guneti li'imu parenge ma, ponda lawe ate dana ma, mono kamawai kange tilu pakako e, tole kama lodo mono gede. Ka enga taka koge, ba mamene wi, na Iyala, manyayang wesi mon tako. Duka kina sambayang ma umuri, duka kina sambayang ma, urut marsala boka. Amin. Duka kina neti na li'i na Miori parengenda ne lodo, da bulaka nge, like we, subscribe we, mono pangindige, para tunge bara ole dadinda wadeka. Oro ainana, baku ole dadinggu, tadana bada, mono tamarenga denga bangge, ne YKB Sumba, ba tatalara nge li'i na Miorinda, oro ba Yesu Keristu. Maringina.